«Юрганлӧн» эфирысь регыд позяс видзӧдны выль уджтасъяс. Ставныс найӧ петасны коми кывйӧн. Тайӧ телеканал да коми семьяяслӧн «Шуда котыр» ӧтмунӧмлӧн ӧтувъя удж. Мый позяс видзӧдны, та йылысь водзӧ миян сюжетысь. Ассьыс проектъяссӧ Коми Республикаын «Шуда котыр» семейнӧй клуб пӧртӧ олӧмӧ кӧкъямыс во нин. Таво медводдзаысь «Юрган» телеканалкӧд ӧтвылысь. Проект ошкисны Росмолодёжӧн котыртӧм федеральнӧй конкурсын. И со коми да роч кывъя уджтасъяс эфирынӧсь нин. Программаыс шымыртӧма ставсӧ, мый отсалӧ челядьлӧн да семьяяслӧн шуда олӧмлы. Челядьыс быдтігӧн, дерт, семьяяслӧн овлӧ быд сикас юалӧмыс, и буретш тайӧ юалӧмъяс вылас, медтӧдчана темаяс вылӧ, и вӧлі вӧчӧма «Эм юалӧм» проект. Волісны специалистъяс, висьталісны быд сикас темаяс вылас ассьыныс видзӧдлассӧ. Дерт, тайӧ сэтшӧм проект, коді отсалас и ӧнія мам-батьлы, и налы, кодъяс кӧсйӧны на лоны мам-батьӧн, налы сӧвмӧдны ассьыныс челядьнысӧ. «Дзумилюкыс» жӧ сэтшӧм проект, коді отсалас и мамъяслы, и челядьлы ӧттшӧтш ӧтув коллявны ассьыныс прӧст каднысӧ. Россияын президентӧн шуӧм Семья воӧ вӧчӧм уджтасъяс нимӧдӧны традиционнӧй семьяяс костса оласног. Радейтчӧм да ӧта-мӧдӧс кывзӧм, олӧма йӧзӧс пыдди пуктӧм да быдмысь войтыр йылысь тӧждысьӧм. Та йылысь Комиын висьталӧны и программа вӧчысьяс. Кага ичӧтсяньыс тӧдмалӧ аслас чужанінлысь история да оласногсӧ. А мый вермас лоны донаджыкӧн? Дзумилюки локтӧ, кок пӧв йылас йӧктӧ, сералыштны чӧктӧ. Голя улас пыралас, киня улас пыралас, кынӧм улас дзаб-дзаб. Люкас, люкас, люкас. «Шуда котырлӧн» удж шымыртӧ оз сӧмын телепроектъяс вӧчӧм. Та залын чукӧртчисны «Шуда котырӧ» волысьяс аканьяс вӧчан мастер-класс вылӧ. Та кадӧ быдӧн бать-мам пиысь вермас консультируйтчыны психологкӧд семья костса мытшӧдъяс серти. Тані сэтшӧм важнӧй вопросъяс решайтчисны, мый оз ков полны коми кывсьыс. Челядьыслы тайӧ только бур тор, и развивайтчӧ и кывйыс, и тӧдӧны уна тор, то уже бать-мамыс мӧд ногӧнджык видзӧдӧны. Матысса кадӧ нин «Шуда котыр» панас выль проект. Арсяньыс нин быд окотитысь вермас волыны «Сарапанасям» экокружок вылӧ да ас киӧн вурны аслас районлы лӧсялана йӧзкостса паськӧм.